Aski urukipan taqinitaki. Aski urukipanaya, yatichiri. Aski urukipanaya, yatichiri. Waliki, qallantañaniwa yant'awimpi, ya, khitis qallantañ muni? Naya. Ya, waliki, khitimpitasa? Richard, Antonieta. Ah, ya, Antonia. Qallantapxam. Antonia. Antonia. Walik, walik, Antonia, Richard, qallantapxam. Ok, Antonia. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, jilata. Kamisaki? Waliki, jilata. Jumasti? Naya walikisktwa. Juman phuqhat sutijax kunasa? Nayan phuqhat sutijax Richard Cruz Yusco satawa. Jumansti? Naya phuqhat sutijax Antonia Calle Mollo satawa. Jilata Richard, qawqha maranitasa? Nayax 38 maranitwa, jumasti? Nayax 40 maranitwa. Jilata Richard, kawkitatasa? Nayax Cochabambatatwa. Tataxan sutimax kunasa? Tataxan sutipax Albertowa. Tataman kuna luriritasa? Tataxax pallapallawa. Mamamasti? Mamaxax manq' aljiriwa. Juma kuna luriritasa? Nayax yatichiritwa. Kawkinkirax irnaqta? Nayax mä inglés instituton irnaqta. Jumax kullakanitati? Jisa, mä kullakanitwa. Jumax, kullaka Antonia, kawkitatasa? Nayax Santa Cruz markatatwa. Akax marka walisu, wali junt'upuniwa. Ah, juma uywanitati? Jisa, naya mä anunitwa. Anumaxa kuna saminisa? Anuxa ch'umpiwa saminiwa. Jumasti uywanitati? Ah, jisa, mä anitumpi, mä phisimpi. Anituxa ch'iyarawa, phisixa janq'ukirakiwa. Ah, waliki, waliki. Jumax kuna luriritasa? Naya jakhuritwa. Ah, jumax qawqha kullakanitati? Naya pä jilani, jilata, kimsa kullakanitwa. Kullaka Antonia, aka utamati? Jisa, naya utaxawa. Jumasti utanitati? Ah, jisa, mä jisk'akiwa, janiw akham jach'a jumakamakiti. Kullaka Antonia, kunas ustam? Liwi liwik saraskta. Janiwa, naya, janiw uskituti, janiw kunas uskituti. Ah, kusa. Kullaka Antonia, kuna phaxsisa? Aka lapaka phaxsisa. Ah, qawqha urunisa aka phaxsisa? Aka phaxsi 3 uruniwa. Oh, 30 uruniwa. Oh. Yuriwimax kuna phaxsinisa, amtasti? Yuriwixa chinuka phaxsinsa amtasi. Ah, jichhürux kuna urusa? Jichhürux saxra uruwa. Ah, kuna pachasa? 6 alwat pacha, 6 alwat 20 k'atanakaw sarakxi. Ah, kullaka, kuna manq' munta? Naya churrasco munta. Jumasti? Nayan akan Cochabamba naya pique machumpi, silpanchumpi munta. Jichhasti jumax kuns luraskta? Aka naya kullakitaxaruw suyaskta. K'aristawa. Janiwa, kamisaraki. Chiqapuniwa. Jamsanti, jilata, kha tatax khitisa? Ah, kha tatax ichutaxawa. Kawkinkirax saraski? Ah, qhaturuw saraski. Qhaturuw jumampi nayampi sarañ munasti? Ah, kunawsas? Anchhita. Ah, janiwa, janiwa, kullakaxaraw jutani. Willkuru sarañani, willkuru irpitata. Walikiskiwa. Ukhamax willkuru wali alwat jikisiñani. Puka panitawa. Willkurukam, jilata. Willkuru, kullaka. Pay. Pay sum, yatichiri. Waliki, waliki, un poco sufijos hay que trabajar, Antonia, ¿ya? Jichhakuch, jilata Rubén, khitimpitasa? Aski alwapanaya, sapakit ukata, yanapt'asisti wilamasimpi? Jisa, jisa, khitimpis aruskipaskakim. Ya. Waliki, juma qalltapxam. Kullakita, aski alwakipan. Aski alwakipanay jilata. Sutimasti kamsatasa, kullaka? Nayaxa Beatriz satätwa, jumansti, jilata? Nayan sutixa Rubén Condori Mamani. Kawksatätas, kullaka, jumaxa? Nayaxa aka Altupatatätwa. Ah, waliki, nayaxa khaysa suyu Ingavi uksatätwa. Marka Viacha uksatätwa, kullaka. Juma kunaru, kunarusa jumaxa, kunansi irnaqta jumax, kullaka? Nayax utan irnaqirikïtwa, jumasti, jilata? Nayaxa yatichirïtwa, irnaqta jisk'anakampi, khaysa Jiq'iri marka, uksa, uka yatiqañ utana. Ukhamaki, kullaka. Jumanakasti ch'uqi satxaptati? Jisa, ch'uqi satataxiwa, niya jutpachawa. Waliki, kullaka. Pero ancha waña, wañajamakiwa uñjata, kullaka. Nayax satan, uñi wañakanati. Santali. Ajá, waliki. Jichha marax kunasa satäpxanis, kullaka, ukhamanaka jiskt'asiptati achachilanakaru? Janiw sum yatiñjamäxit satäwi, jilata. Ni nayra, ni qhipa, ni taypi. Ukhamarjama kun, sapa mayni amuyt'asisikiw satata, jilata. Ah, waliki, nayrax utjänpi uka jiskt'asiwi achachilanakaru, jupanaka sum yatipxäna, ukhamaraki uywanakaru, jupanaka jichha marax, janiw jichha maranakan ukaxa, uka yäqatäxit, kullaka. Comprendeski o no, kullaka? Ukhamaw, jilata, maymarat, ukhamaw pachax, k'at, k'at cambiawa. Waliki, kullaka, juma qawqha maranïtas, kullaka? Naya 40 maranït, jilata. ¿Sí? Nayaxa 42 maranïtwa. Qawqha jisk'anakanïtasa, kullaka? Naya pä wawanït, jilata. Pä wawani. Qawqha maranis sullka ukax? 16 maraniwa. Jumansti wawanïtati? Naya wawanirakït, paya, payaniw nayan, mä imillampi, mä lluqallampi. Ukhamaraki. Ukha maranirakiw, sullka ukax 16 marani. Jilïri ukax 17 maraniwa. Jilïr wawa mä. Ok. Lluqallati, imillacha? Lluqallaw jilïr wawaxa. Jupax yatiqaskiwa, jach'a yatiqañ utar mantañataki. Ukataki wakichasis, kullaka. Ukhamakiw, kullaka, jumasti uywanïtat, kullaka? Naya, janiw aka Altupatan uywaxa utji. Wawanakan utji uywa, awichapa ukana. Kuna uywanakas utji, kullaka? Phisipa utji, ukhamarak wakapa utji, pä, kimsa waka utji. Phisipax payaraki, maysa awichitapa ukana igualaraki utji. Phisipa, waka utji, jilata. Kuna saminis uka wakanakaxa? Samipaxa ch'iyara, mayanxa janq'ump ch'iyaramp ch'ixirakiwa. Phisitunakasti? Phisitixa, mä phisitipaxa q'illumpi, janq'umpi. Ukhama, ukat mayax roman phisirakiwa. Waliki, kullaka, ukhamaxa, ukch'akama pacharakiw tukxatistu, kuna pachaxis, kullaka, anchita ratuna? Anchit urasanxa 6 alwat 23 k'athanakampi saraq, jilata. Uwa, ancha ratukiw tukxatistaspa, naya sarañarakïtwa maysaru, yatichirinakaru, yatichiri. Ukhamäpanay, kullaka, jikisiñkam, kullakita. Jikisiñkama, jilat, qhipürkam, qhipüru aruskipt'arakiñäni. Pay sum, kullaka, aruskipäwita. Jallallapa. Ukch'aspa, yatichiri. Walikiw, jilata Rubén, walikiw. Kuchakuch, kullaka. Ya, walik, kullaka Amelia, khitimpitasa? Aski urukipan, yatichiri, nayax José Miguel. José. José Miguel, acá está. Aquí estoy, aquí estoy. Ya, qallantapxam, qallantapxam. Ya, nayax Elba Amelia Torres Tiniñi satätwa, o algo así. Nayax sutixa José Miguel Torres Tiniñiwa. Aski alwakipan, jilata José. Aski alwakipanay, kullaka Elba. Kunjamäkstasa? Waliki, jumasti? Walikiraki. Kuns lurta, kullaka? Nayax walja t'anta luraskta. Kawkisa? Jurnujaru, jumax janit t'anta luraskata? Janiwa, nayax janiw luraskati. Kunata? Nayax jayrachïtwa, inas jayp'ur lurchi. Jayp'urux chhijchhijtaniwa. Kunjama, ay, no, janiw sarnaqañäkiti, pampana q'ixu q'ixu puriri. Jisa, jilata. Kawkïr t'antanakas lurtaxa? Nayax t'anta wawanaka, tunqu t'anta, muxsa t'antampi lurta. Kunjamas t'anta wawamaxa? T'anta wawaxax istuku ajanuniwa, jach'awa, wawjamawa. Ukakiwakiwa. Jisa, ancha irnaqataxax ampara usutu. Qarisismawa. Jisa, jilata. Khitinakampïstasa? Sapakïtwa. Ah, kullakita, anchitaw yanapiri jutäma. Qawqha t'antas lurasta? Nayax 1 arroba jak'uta lurasta, qawqha t'anta mistchini. Nayax sarjaruswa yanapiri. Yuspajara, jilata. Eso es, lice. Walikiski, walikiskiwa, k'ampi, ya tienen practicado, ya van a seguir practicando, ¿ya? Jichhax khitisa, Edson, khitimpitasa? Con Judith Giovanna. Judith. Judith, akanktati? Judith Giovanna Chura. Buen día. Ahí está. Walik, qallantapxam, qallantapxam. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, jilata. Jumax kunjamästasa? Nayax walikïstwa. Jumasti? Nayax walikiraki. Juman phuqhata sutimax kunasa? Juman phuqhata sutimax. Nayax phuqhat sutixax Judith Giovanna Chura Losawa. Jumasti? Nayan phuqhata sutixax Edson Ignacio Velasco satätwa. Jumax qawqha maranïtasa, kullaka? Nayax 37 maranitwa. Nayax 43 maranitwa. Jumax kawkitätasa, jumax kawkitätasa, kullaka? Nayax Alto markatätwa. Ah, jilat, kullaka. Kawkitätasa? Nayax Punotätwa. Jumax kuna luriritasa? Nayax aljiritwa, jumasti? Nayax yatichiritwa. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Beto satawa. Jumasti? Tataxan sutipax Jorge satawa. Tatamax kuna luririsa? Tataxan aljiriwa. Ah, kullaka. Mamaxan sutipax kunasa? Mamaxan sutipax Paulina Loza satawa. Ah. Mamaxan sutipax Aurelia satawa. Tatamax qawqha maranisa? Tataxax 60 maraniwa. Mamasti? Mamaxax 50 maraniwa. Jumax qawqha jilanitasa? Nayax mä jilanitwa, jupax qawqha jilanitasa? Nayax mä jilanitwa. Jilaxan sutipax Paul satawa. Jumax uywanitati? Jisa, uywanitwa. Ah, jumax kuna uywanitasa? Nayax mä anuni, mä phisinitwa. Jumasti? Janiw utkituti. Jumax anumax kuna sutinisa? Anuxa Mayro satawa. Ah, kullaka. Jumax anumax kuna saminisa? Anuxa ch'iyara saminiwa. Ah, kullaka. Akax kunasa? Ay. Aka pankawa. Ah, ya. No se puede salir en el libro. Ah, ya. Tres, ¿no? Acá está. Ah, acá está, acá está. Akax kunasa? Acá no puedo salir en imagen, pero aka pankawa. Ah, ya. Akax chuwanakax khitinkisa? Ukax chuwanakax nayankiwa. Kawkirus sarañäni, kullaka? Qhaturu sarañäni. Kuna marantansa? 2021 marantanwa. Kuna phaxsintansa? Lapaka phaxsintanwa. Jichhürux kuna urusa, kullaka? Jichhürux saxra uruwa. Jurpürux kuna urünisa? ¿Cómo se llama? Kullaka, kuna pachasa, kuna pachasa, kullaka? ¿Qué hora es? Ah, ya. Kuna pachasa, 6 alwat 30 k'atanakaw sarapxi. Ah, kullaka. Akax kuna juyrasa? Ukax aychampi, challwampiwa. Kullakita, apilyanistati? Janiw ukhiti. Ah, kuna maksmunta? Nayax Kullaka. Nayax. Kullaka, ¿me escucha? Sigan, sigan. Creo que se cortó señal de Judith. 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 Te escucho. Ahora sí. Estamos. Nayax sakta munta. Nayax sakta munta. Kuna laq'usa? Uka pilpintu. Ah, kullaka. Kayu ustam? Janiw, puraka usutu. Kuna ch'akhakas ustam? Kuna ch'akhas ustam? Ch'akha usutu. Ah. Kuna nayras ustam? Otra vez la señal. Ya, jikisiñkama, kullaka. Pay suma, yatichiri. Waliki Edson, Giovanna, walik, walik, ya, mientras se practica, van a seguir practicando, ¿ya? Hay que seguir practicando. César Augusto, ¿qué te invitas a? Nänakaw, yatichiri, aski urukïpan. Nayampi, yatichiri. Waliki, qallantapxam. Mala conexión de internet. Sí, Giovanna, está bien, está bien. Ya hemos terminado. A seguir practicando, Giovanna, ¿ya? Aski urukïpan, yatichiri, ukhamaraki taqinitaki. Aski suma urukïpan, jilata. Aski suma urukïpanay, jilata. Jichhürus, wasürux kuna urunis, jilata? Wasüru? Wasürux kuna urunisa? Wasürux pacha uruniwa, jilata. Wali. Kunjamasktasa, ya, jilata? Waliki, jilata, jumasti? Nayax ukhamaraki, ukakikparaki. Waliki, jilata. Waliki, waliki, jilata. Kunas phuqhat sutimaxa? Nayan phuqhat sutixaxa Edgar Apaza Quispe, Edgar Gebrazo Apaza Quispe satätwa. Jumasti, jilata? Ah, waliki jilata. Nayax, sasa, nayax phuqhat sutixas César Augusto Colmen Lozada sataw jilata. Ah, waliki jilata. Jumax qhawqha maranitasa jilata? Ah, nayax 21 maranitwa jilata. Jumasti? Waliki jilata, nayaxa 46 maranitwa jilata. Ah, ya, waliki jilata. Jumax kawkinkirïtasa jilata? Ah, nayax La Paz markankaranitwa. Jumasti jilata? Ah, nayax ukakipkarak jilata. Waliki jilata. Jumax kuna luriritas jilata? Ah, jilata. Nayax yatichiritwa. Jumasti jilata? Waliki jilata. Nayax sañu luririwa jilata. Jupax khitis jilata? Ah, jupax tataxawa jilata. Ah, waliki jilata. Waliki, jupax qhawqha maranisa? Ah, jupaxa 76 maraniwa jilata. Ah, mira, a ver, waliki. Waliki, jumax jilanitat jilata? Jisa, nayax pä jilanitwa. Jumasti jilata? Ah, nayax mä jilïr jilanitwa jilata. Jilïr jilamax qhawqha maranisa? Jilïr jilamax 44 maraniw jilata. Ah, waliki. Jupax kuna luririsa? Jupax uta luririwa jilata. Ah, waliki. Jupax kuna satas jilata? Nayan jilaxax sutipax Guido satawa. Ah, waliki, jilata. Jumansti, jumansti? Jupax Hernán sataw jilata. Kawkinkisa jilamax jilata? Alto Patán jakasi jupaxa. Ah, ya, walik jilata. Jilïr jilaxax Cochabamba markanaw amas jilata. Ah, waliki. Jupax ch'ukuri luririw jilata. Ah, waliki. Walik jilata. Achilanitati jilata? Janiw achilanikiti jilata. Jupax jiwataw. Jumasti jilata? Ukakipkaraki jilata. Janiw achilanikti. Ah, waliki. Uka q'illu utax utamat jilata? Janiw jilata, uka utax janiw utaxatakiti. Ay, walik jilata. Anunitati jilata? Jisa, mä jisk'a anunitwa. Jumasti jilata? Janiw anunikti jilata. Ah, waliki jilata. Jallpachachiti, jallpachaniti jilata, qharürux jilata? Janiw jallkaniti jilata. Qharürux lupikiniwa. Ah, waliki jilata. Jumarux kunas ustma jilata? Nayarux amparaw usut jilata. Jumarusti jilata? Nayarux janiw kunas uskituti jilata. Akax kunasa jilata? Akax tinta qillqañaw jilata. Aka jilata, aka kunasa? Ah, pankaw jilata, ukax. Ah, khitin pankapasa? Uñjtati? Ah, pankaw, Aymara para todos, uka pankawa. Ah, khitin pankapasa? Khitisa qillqi uka pankaxa? Kunarusti? Khitis qillqixa aka pankaxa? Uñjtati? Janiw uñjta, jilata. Yatichirin pankapawa. Ay, problemas tengo con la señal. Walik jilata. Uka pankax qhawqhasa jilata? Aka pankaxa 40.000-mpiw alaskta jilata. Ah, walik jilata, walik. Pay aruskipt'irisa jilata. Waliki jilata, jikisiñkam jilata. Jikisiñkam jilata, waliki. Walikiw César, walikiwa, juk'amp yatintsipkakitaw, ¿ya? Juk'amp yatintsipkakitaw. Pay yatichiri. Khitis jichha, khitis? Jorge Flores, khitimpïtasa? Ajá. Jilata yatichiri, aski urukipanaya. Aski urukipan. Nayampi yatichiri. Waliki, qalltapxam, qalltapxam. Aski urukipan jilata Jorge. Aski urukipanaya kullaka Elizabeth. Kun lurata? Nayaxa kullaka yapunaka luras aka phaxsina. Aka phaxsina. Jumasti kullaka? Naya ukhamaraki yapunaka lurasta. Kunanaksa, kuna yapunak lurasta? Naya ch'uqi, jawasa, ukanaka. Nayana ukhamaraki kullaka, yapu utjañan, ukan utjastxa ch'uqinaka, este, uka manq'añanak luraskarak kullaka. Ah, naya apillampi satasitu. Ukhamaskam, nansa uka utjañaxaraki awasanaka, ukanak lurt'asipta ukat yatt'awaynirakim kullaka, nayaxa uywanakanirakitwa. Iwijanakani, wakanakani, wallpanakax utji, anunakax utjarakiwa, ukhamaki jakasta aka lugar nayax, este, awjayt'asinksna Huancané markata, Perú markata, ukat awjayt'asinksnanchi kullaka. Ah, nayax Copacabana markankiritwa. Ay, walikiski kullaka. Sí. Tatamax kuna sutinis kullaka? Nayan tataxa sutipax Manuel Oquendo satawa. Jumansti? Nanxa Santiago Flores sataw kullaka. Tatama kullaka, mama qawqha maranixis tatamaxa? Tataxaxa 60 maraniwa. Ah, ya ves. Nayan tataxaxa 75 maranixiwa. Uy. Mamamasti, sutipasti? Mamaxa irixa, sarxaraki alaxpacharuraki sarxarakixa. Ah. Nayaxan mamaxan sutipa Francisca Chambilla satawa. Ah, ya ves. Ukhamaki naya utjasta, mä, este, aka suyu campo sapxis ukana utjasta, uywanak awatista kullaka, ukan utajax jisk'ak, jisk'anaka ch'uxñamp pint'ataraki utajax. Kullaka, ukanak yatt'ayanirakima. Ah, y qawqhans irnaqta? Naya Huancané markan irnaqtx, uka suyuna aka Perú markan ukan irnaqtx kullaka. Umas naya Copacabana markan, markan Copacabana, uñjt Copacabana inain kullaka, walikiski kullaka. Jichha ukharu sarasta, saraskta. Copacabana markan. Ah, thakin saskätas kullaka, thakin kawkiru saraskta kullaka? Anchitax Entre Ríos, Entre Ríos Seco, uka tuqir sarta. Ah, Ríos Seco sat sutinichi jawiraxa. Ja, ukhamapi, ukham sutiniwa. Ah, waliki kullaka. Qawqhans irnaqta, jilata? Oh, sasksnana Huancané markana, uka Perú suyu ukana irnaqtxa, ukana, nayax yatichiritwa kullaka. Una yatichasti. Wawanakaru yatichiska, wawanakaru yatistxa. Ukataxa, aymaraxa, yatiñjamarakiw. Suma wawanaka yatiqañapatakixa. Ah, ukhamapi, naya ukhama. Jumasti kullaka? Naya Copacabana. Jisk'a wawanaka yatichta. Ah, walikiski. Mä guardería ukan irnaqta. Jisk'a wawanakampi, mamanakampi, awichanakampi, ukanakampi naya irnaqta. Kullaka, kuna phaxsinsa tukuyxantaxa? Naya. Yatichani. Akapax phaxsina ya tukuya, tukuya waya. Ah, lapak phaxsina, ukha tukuyachinta, yatichaña. Ukhamapi. Ah, walikiski kullaka. Qhantu kullaka, qhatunaka alasiri sariritati? Sariti. Yunguyo tuqiru ukaru naya sarta alasiri. Kunanaks qhatut alt'asinirita kullaka? Naya jawasa, pillampi, ch'uqimpi, kaya phutimpi, ch'uñumpi, ukanaka. Ukhamaskapuni qhatunakax, ukanaka alxañ ch'uqi, awasa, ch'uñu, juykanakapuni alxañ utjaskix. Tunqumpi ukanaka alta. Waliki, walikiski kullaka. Waliki kullak parlt'araktan, ukhamaxa jikisiñkamay kullaka. Jikisiñkamaya, jilata Jorge. Ya, Elizabeth kullak, jikisiñkam. Waliki, ya. Yatichi. Waliki, Jorge, Elizabeth, waliki. Chhaqkitisa. Pay suma yatichira. Pay suma yatichiri. Waliki, waliki, Elizabeth. Chhaqkitisa. Mayamp, janich? Naya yatichiri José Luis, pero janiw compañero utji, o Chhaqatati? No, no tengo siempre. Ya, khitimpis aruskipasmax? ¿Alguien que le quiera ayudar? Naya yatichiri sapak lurta. Am suma, Mónica, kullaka. ¿Hoy día o el jueves quiere? No, por mí no hay problema, o también el jueves, no sé. Kullaka. Ya, Mónica. Waliki, waliki. Jichhüru, alguna, illapuruchu? Illapuru, walikiskiwa, iwalaki. Ya, ya, illapuru. ¿Alguien más falta? Aparte de ellos. Naya, sí, yatichiri, licenciado, compañera no se encuentra. Ya, último día, creo que ya estamos por terminar, el jueves, ¿ya? Entonces, para el jueves se alistan todos los que faltan, ¿ya? Jueves hasta terminar, ¿sí? Ukhamapan yatichiri. Ukhamapan, walikiskani yatichiri. Walik, como cuarto tukuyañani jichhür, ¿ya? Jikisiñkam taqini, walik qhiparapxäta, ¿ya? Jikisiñkam. Jikisiñkama yatichiri. Jikisiñkam taqin. Jikisiñkama yatichiri. Jikisiñkama yatichiri.